Jamaya. Jamaya. Antata, ¿sabía? ¿Jalapünaa joo? Chejee taya ne'e miichijee. Ja'raka, iyouka joo pia. Piyouka taya, ¿jalasü tü nneet ta'anapinnüinkat pia? Nnojotsü nneet tama'ana maa julia. Che'ojaasü süsü maama süchiki teeka'a. Nnojoliira, nnojotsü nneet tama'ana. Taapüin tü nneetkat pümüin, ta'anapit taajüin, tawalaajüin tü watta, müshi taajüin. Nanüika'a joo tü, antüin joo zero. Nnojotsü, nnojotsü. Walee, che'ojaasü shanta süsü teika süchiki teeka'a. Nnojotsü, nnojotsü. Walee, teeka ta'ana taajüin, teeka piakai walaajale tia taajüin, ta'anapitka pia, anashi pia taajüin, anashi pia. Te'rüinjatü sücheka tü ka'ikat, te'rüin pi'ikajaain. Nnojoliishii pi'ikajaain, pütüjaale saa'u. Nnojotsü nneet tama'ana, müsü. Aleein ka nneet taapa nümüin. Aleein ka nneet taapa nümüin. Aisha. Ne'e chosü, ne'e chosü. Nnojotsü, alainjatü tü tayuulin joo ne'e. Tony. ¿Jamüsü mojuka paa'in süchiirua nneerü, Tony? Taapa pümüin, Tony. Paapa nneet, paapa sünneetshi chepünaa jee. Tantire'e müinjale pu'luwajaa nneetka pi'rüinjale, Tony. Nnojo pi'yalajüin süchiirua nneerü. Müinjeerü joolu'u tatüma. Müinjeerü joolu'u tatüma. Ajaa. Shiasa. Shiasa iba. Mastia. Jamaya, Tony. Ajaa, Anita. ¿Eesü paala tamüin analu'u? Ajaa, ¿kasa wayuu? Saajüin eküü chaa tiendalu'u. Joo piakat. Che'nta saajüin tü eküü chee uukakat. Aa. ¿Kasako tasaajüin tü? Anuu, süküjee pümüin suuka kataloktaka. E'rapa sünneetshi. 20000 pesos. Aa, maka. Che'e mata saajee. Naa. Motso waitama. Pero wa'walaajüin jia tü juyaala. Wa'walaajüin tü juyaala yaaya. Wa'walaajüin tü juyaala. Wa'walaajüin tü juyaala yaaya. Wa'walaajüin tü juyaala. Wa'walaajüin tü juyaala. Wa'walaajüin tü juyaala. Hola, Sopchis. Chaa, taapüin Tony saajüin tiendalu'u. Maa aka paapa kashi nümüin. Aka teeka cha'aya saajüin, taata, saajüin eküü chaa uukain. Tu'u nia aka umujulaa. Alaashi nia, cha'aya miichipa'a. Alaya miichipa'a, saa'in pialu'u. Jamaya pia, nanüsü. Ajaa, anaya. Jama, ¿shia tü pi'ikajaa tamakat pümüin? Ajaa, shia'aya. Naa. Müinjatü jaa'in, pi'ikajaa maatü tüü. Wane sükua piaka nnojoishi ta'anapirajachin. Tüin de'e süpikajawaa. Ei, walee. ¿Jalasü nneetka maa pütüma? ¿Jalasü nneetka pütüma, saapaka pümüin Anita? Kasa aka ne'e tia. Eepü'üsü otta sünainjee rinpii nen. Saapüin pümüin suluwataain chi tiendalu'u saajüinsa'a. Kasakai ne'e tia, jamüshikee, je'rasa neetkat? 20.000 pesos. Anuu 20.000 pesos maa paapüin tamüin. Sümaa sünülia eküü, saapa kacheka nümüin. Anuu shia tama'ana. Jamüsü paapaka shia tamüin yaa, junkatüchin tü paa'inrakat? Ju'wajüin ne'e süntüjüin tü tachiirua ne'e paapain tamüin. Nnojo pünoujain nümüin chira. Na'alain ne'e. Anuu shia'aya ne'e tü maa tü nümakat paalajeepain. Kanein sünülia eküü müshi niakai, anüüka sünülia eküü yaa sümüin. Na'alainrü ne'e ja'a. Ajaa, jamaka sukuaippa tü? Alajatü tü neetkat. Jietta pasa suli. Tayamaain pastor que sukuaippa tü. Aló. Aló. Ajá, mi pastor. Niña, eeshi wane wayuu te'raajüin ja'a. Niakai wane tawalachon, tashunuuchon, saapüin wane neerü nümüin süpüla suluwataainjachin nia tiendalu'u. Süpüla nüsaajüinjatüin wane eküü saapüin nümüin. Shiasa naapaka ne'e shia süpüla naapüinjatüin sümüin tü wayuu nujuyaajakat oulia. Que aküjain aka tamüin tü sukuaippa süpüla süite'enatüin süchikua tü neerükat. Ajaa. Anasü tia sukuaippakat tia, naapain neerü, naatkat korro? Anasü naajüin Jesús sulu'u Bibliakat? Ajaa, süpüla talatirüinjatüin shia nümüin, süpüla püküjainjatüin shia nümüin. Ajaa, ajaa, pülatira maa. Ajaa. Naa, paapa nünüiki pastorkai. Aló. Jülüjaka paa'in tanüiki. Eesü nünüiki Maleiwa sulu'u tü karalouktakat kanüliakat Éxodo, sulu'u Antiguo Testamento, sulu'u capítulo 20, versículo 15. Müsü sünüiki: Nnojo pu'wajüin, müsü türa. Süpüshi tü nüshajalakat Maleiwa nümüin Moisés, e'raajünüsü shia sulu'u tü 10 mandamientos münakat. Nnojo pu'wajüin müsü. Tachonche, jülüja paa'in tü. Nüchekaka Maleiwa shia nnojoliinjanain wo'uwajüin naajüin. Jülüjaka paa'in shia suulia joolu'u, sülatüitpale pümüin sukuaippa, jülüja paa'in shia'aya. Oo'ulaainjachi pia suulia tia süka jamüin, mojusü shiajee. Tü o'uwajaakat, naa'injeekuat Satanás, naa'injeekuat chi Yolujaakai. Jülüjainjatü paa'in shia, e'raaka pia suulia, jalia pia. Anteerü kasa mojusü pünainmüin, anteerü kasa mojusü pünainmüin, kasayuu pünain sütüma tia. Kachipünaa paa'in nümakat chi Maleiwakai pümüin, aneere pia. Jülüja paa'in tü nümakat Maleiwa pümüin: Nnojoliishii waya o'uwajüinjanain, nnojoishi pia o'uwajüinjachin. Akanajüinjatü tü neetkat ne'e süka jamüin, pi'yataain süchiirua, tütü pia pi'reetkat tü neetkat. Nnojo püküjain pa'alain, jalia pia waneepia. Müsü tü nümakat chi Maleiwakai. Soto paa'in waneepia. Pütüjaweerü saa'u wane kasa anakat. Anakat naashin Jesús. Pünaa sulu'u Bibliakat. Na kasa süpüshua'ale tü nüchekakat Maleiwa sulu'u. Paapüin, tachonche? Ajaa. Ajaa. Ajaa, shiataja'a ne'e. Eeshi Maleiwa pümaa. Je pi'yataa süpüla kanajüinjatüin tü neetkat. Ajaa, ajaa. Paapüitpa nünüiki pastorkai? Aa, taapüitpa. Nnojole saa'in pia, piantua. Que shapaashi ne'e taya süchiirua tawalaajüin sümüin shiakat. To'luwajakaa ne'e. Nnojo pu'luwajüin. Sükajee jamüin tia, mojusü tia. Shiimüin sümakat. Nnojotsü paa'inrüinjatüin tia. Aa, nnojole cho'u tia a'luwajüin, piantua. Naa. Pu'una mata, uute suulia süchika'aya piaka. Mojushaana tü paa'inrakat maka pu'wajüin. Ayatüin tia ne'e, awalaajüin ne'e, Rapa. A'yataainjachi pia nümaa chia, paapüin, Rapa? Ajaa. Ajutajiraain najii. Yalejee puwalaajeetkat tamüin tü pujuyalakat. Ana, wayaanti maama. Pi'itaa so'u palakuakat. Kottüsü yala? Aa, kottüsü. Anüle shia tüü jukutajüinjatü. Mojusü tü o'waakat. Anasü tü a'yatawaakat. Tü a'yatawaakat, akanüsü ne'e tü wayuu sütüma. Tü o'waakat mojusü. Anasü tü a'yatawaakat. Shia anakat, naashin Jesús.